أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. Hócko diyan hókkan mutayin mac, ar zene ki fóros gorí loibou mac inor mazé hójore, híte miya bibille milmilak gorí no faribóu, ar gali gulic gorí no faribóu, ar hojiya gorí no faribóu hójor mazé. Ar tuáñra ziín goró bálair bútottun híinoré Allaye zane. Ar tuáñra hójor sóro saman ókkol bec gorí lo, behétorin saman óilde tokuwa, ziyán asé yían. Allar tokuwa ziyán asé yían óilde behétorin saman, becók. Ar ó akol bonola wala ókkol, tuáñra añáre dhoró. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. Allahu tabarak wa taala formadde, tuáñrar uore honókkan hóroc nái, yáni guná nái, talac gorónnan fodolóre tuáñrar Robor torfóttu, yáni hójor sóforor mazé, tuáñra besa kina gorónor mazé, karubar gorónor mazé yó honókkan hóroc nái tuáñrar uore, Allar fozolóre, Allar tuáñrar Robor torfóttu talac gorónnanor mazé. فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Zettót mazé tuáñra louthibá Arfátottún, tói tuáñra Allar zikír goró Mosjide Héramor mazé, ar tuáñra yad zikír goró íbar zendila néki tuáñráre hédayet goijjé. Yar agottún tuáñra gumrár bútottun aiccíla. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Hítin tuáñra louthó, zentú manúic ókkol louthé. Ar tuáñra Allattú gunáre maf soó, becók Allah óilde bicí gunáre maf goróiya ar bicí rahám goróiya. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. Zettót mazé tuáñrattún fura ói zaibói, tuáñrar manásek ókkol, yáni hójor ahkám ókkol, tói tuáñra Allar zikír, Allar yadgirí goró, zendila néki tuáñrar baf ókkolór yadgirí goró. Yátoba tuáñrar baf ókkolóttun aró sókto Allar yadgirí goró. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Manúic ólor bútottu baás manúic endilla asé dé, zetará hoó dé, "Ó añárar Rob, tui añáráre de duniyair mazé", ítolla bóliyoré ahérator mazé honó hissá nái. Yáni zene ki, zetará néki eén hoibóiya, "Ó añárar Rob, tui añáráre de duniyair mazé sirif ziyán diya foré Allah, tui duniyair mazé de, ahérator honó hissá no magé tará Allattún, sirif duniyai magé dé." Ítolla bóliyoré ahérator mazé honó hissá nái, honó borat nái. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ítarar bútottún hodún manúic endilla asé dé, zetará eén hoóya, "Ó añárár Rob, tui añáráre de duniyair mazé bálaire, ar ahérator mazé tui añáráre bálaire de, ar tui añáráre oinor azabottún basa." أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. E ítarallá bóli, manúic ítarallá bóliyoré híssa asé ó cízor bútottún ze cíz néki tará hamaiyé. Ar Allah óilde bicí zoldi hísab loiya. Yáni zetará néki Allaré eén hoiyé, "Ó añárár Rob, tui añáráre de duniyair mazé bálaire, ahérator mazé bálaire de", e manúic ítarallá bóliyoré híssa asé ó cízor bútottún ze cíz néki tará hamaiyé. Allah óilde bicí zoldi hísab loiya. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Ar tuáñra yadgiri goró Allar goinna sóinna hoddinor mazé. Ar ze néki zoldibazi goríbou dudinor mazé, ítar uore honókkan guná nái. Ar ze néki tahér goríbou, leit goríbou, ítar uore honókkan guná nái. لمن اتقى، híin ó maincólla ze maincé Allaré dhoorá, yáni Allar tokuwa raké. Yáni monzokká zaibói, monzokká aibói, Mosjide Héramottún zoldibazi no, zoldi giya monzokká aibói, monzokká zaibói, ítarallá no. Zetará néki tokuwa raké, ze néki tokuwa raké Allar dhor loi, zettú néki zorurot on zoldi zaga forer, manúic íballá bóli yían gunjais de. Ar tuáñra Allaré dhooró, e hotár yad raikkó de, ar tuáñra e hotár yad raikkó de, e hotá zani lo de, tuáñrattún íbar torof tuáñráre zoma gorá zaibou, yáni Allar torof tuáñráre zoma gorá zaibou.